گیٹوں نکلی تاں میں باہر آیا ہوں اور تساں کی اگر باہر نی صورت حال چیک کراں تاں گلی پانی پانی ہوئی وی ہے۔ گلی وچوں پانی ہوئی تے روڈاں پر جائی رہیا اور باڑیاں بنتیاں ہوئیاں بناں۔ طوفانی بارش نی وجہ سوں باڑیاں کھلی گیا پانی۔ موٹر سائیکل پر بیٹھا ہاں تے آئی گیا خادم آباد بازار۔ خادم آباد بازار وچ میلاد دیاں تیاریاں شروع ہوئیاں۔ باقی اے کہ تساں جانیاں جانیاں خادم آباد بازار نا ویو چیک کرو۔ بارشاں وچ عوام گھٹ تساں کی نظر آئی رہی سی۔ آہستہ آہستہ عوام آئی رہی ہے جی، زیادہ جا رش ہے نا، او ہوٹلاں پر ہی ہے۔ باقی اگر تساں کی اوور آل خادم آباد بازاراں نی صورت حال چیک کراں تاں اے نے مین شہر خادم آباد بازار۔ او پار تساں کی جامع مسجد نظر آئی رہی ہوسی، اس نا کم آلموسٹ ہی مکمل ہوئی گیا۔ تاں باقی تساں کی دو بوسٹر نظر آئی رہے، جیہڑے مختلف کمپنیاں نے، اور انہاں نے اپر تساں کی جھنڈے لگے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ اے جس بندے اتھے اپر جیہڑے جھنڈے لائے، اس نی ہمتاں کی سلام ہے، 21 توپاں نی سلامی آ اسی کی۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کے ساتھ حاضر ہاں۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھاں وی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ تکی دا تساں کی اندازہ ہوئی گیا ہوسی کہ موسم اس ویلے کیہڑا بنتا ہوا۔ موسم اس ویلے ہویا ہوا بارش والا اور بارش بھی مٹھی نہیں لگی ہوئی ہے، بہت ہی زیادہ تیز لگی ہوئی ہے۔ صرف 2 سوں 3 منٹ ہوئے بارشا کی اور اس بارشا ہر طرف پانی ہی پانی کری اڑیا۔ اگر تساں علاقے ایریا نی صورت حال چیک کرو تاں علاقے ایریا وچ تساں کی کچھ بھی نظر نہیں اچھن گیا، کیاں کہ بارش بہت ہی زیادہ تیز لگی ہوئی ہے اور اس تیز بارشاں نی وجہ سوں اگے پچھے تساں کی کچھ بھی نظر نہیں اچھن گیا۔ اے ہن پانی رڑھی تے گلیاں وچ جائی گیا۔ اے تساں تکی دا اندازہ کری سکنے ہو کہ بارش کتنی تیز لگی ہوئی ہے۔ تساں اتھا اندازہ کری سکنے ہو، بلکہ باڑیاں وچ تساں کری سکنے ہو۔ بارشاں پانی رڑھی تے نیچے جائی رہیا۔ اے اپنی باڑی سوں تساں اندازہ کری سکنے ہو، او نچلی باڑی سوں تساں اندازہ کری سکنے ہو۔ او وائٹ جگہ تساں کی جیہڑی نظر آئی رہی ہے، او پانی رڑھی تے جائی رہیا۔ اس تو اگے تساں اگر تکو تاں باڑی بالکل سکی ہوئی ہے، پر اس تو پچھے تساں کی پانی ہی پانی نظر آئی رہیا سی۔ اے گلیاں نا پانی، مکاناں نا پانی رڑھی تے ادھر جائی رہیا۔ گیٹوں نکلی تاں میں باہر آیا ہوں اور تساں کی اگر باہر نی صورت حال چیک کراں تاں گلی پانی پانی ہوئی وی ہے۔ گلی وچوں پانی ہوئی تے روڈاں پر جائی رہیا اور باڑیاں بنتیاں ہوئیاں بناں۔ طوفانی بارش نی وجہ سوں باڑیاں کھلی گیا پانی، او تاں بناں جیسی صورت حال پیش کری رہیاں۔ باقی اگر اساں کی علاقے ایریا نی صورت حال چیک کراں، او تاں اساں کی خاص نظر وی کونی آئی رہیا۔ بادلاں وچوں سورجا منہ کڈھیا سی باہر، پر او مڑی تاں بادلاں وچ چلا گیا۔ بادلاں اس نے اپر کری کندا قبضہ۔ تے صبح نے ٹائم تکو نا کمیاں وی اڑی رہیاں، موسم کری رہیاں انجوائے۔ مٹھی مٹھی بارش لگی ہوئی سی، پر بارش کافی زیادہ ہوئی گئی ہے، جس نی وجہ سوں علاقے ایریا نی صورت حال وی خراب ہوئی ہوئی ہے۔ ساونا نے مہینے وچ ہمیشہ ہی نقصان ہونا ہے بارشاں نی وجہ سوں، چاہے او روڈاں ہیں، چاہے دندیاں ہیں، چاہے آڑیاں ہیں، چاہے باڑیاں ہیں، چاہے مکان ہے، کوئی چیز وی ہے نا بارشاں وچ، اس نا نقصان لازمی ہونا ہے۔ بارشاں نے موسم وچ ڈھوک پہلی نا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ جسرا دھپ نکلی نا تاں اس طرح ویو ہور چان جانا۔ اے سیاخ روڈا نی صورت حال چیک کرو۔ سیاخ روڈا پر اس ویلے پانی کھلتا ہوا، بارش کھلتی ہوا 3 سوں 4 منٹ ہوئی گئے، پر روڈا پر پانی سٹل جائی رہیا، تاں عوام جائی رہی ہے ہوٹلاں پر منجاں گائیاں نا دودھ دینے واسطے۔ روڈاں وی ندی نالیاں جیسی صورت حال پیش کری رہیاں۔ اے دا ہوں بارشاں نے پانی نا راستہ بنایا اور اسے جاؤں اے پانی نیچے باڑیاں وچ جائی رہیا، حالانکہ او دا پار پلی ہے، تاں پلی وچ ذرا کوئی پانی نہیں جائی رہیا۔ سارا پانی اسے جاؤں نیچے ٹہنا آ اور اتھوں ہی نیچے جانا آ اور باڑیاں تباہ کرنا آ۔ تاں باقی تساں تکی کنو، جس سائیڈ پلی بنتی ہوئی آ، ادھر پانی نا ایک قطرہ نہیں جائی رہیا آ، سارا پانی دوسری طرف سوں نیچے جائی رہیا آ۔ یہ روڈ چڑھی تاں میں اپر اچھاں تاں اور تساں کی اگر اپنے گرائیں نی اور بنی نی صورت حال چیک کراں تاں بن طوفانی بارشاں نی وجہ سوں آلموسٹ ہی بھرن گیا، اے دندے لگی ہوئی ہے۔ تاں باقی اگر تساں گرائیں نا ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ تساں کی خیری آلیاں نی کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، انہاں نے مکان نظر آئی رہے ہوسن، انہاں نے بنگلے نظر آئی رہے ہوسن، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو۔ اور اے سارے بنگلے ایک لیناں وچ ہے۔ بارش ہے جا کھلتی کڑی ہے، اس بریک کیتی ہے اور تیار ہوئی نا دوبارہ بارش ایسی ہے، پھر اس تو بھی تیز بارش ہوسی ہے۔ تاں بنی وچوں تساں کی محسوس ہوئی رہیا ہوسی ہے کہ کڑیاں لگیاں ہوئیاں اجا۔ سیاخ روڈا پر آمد و رفت لگی ہوئی ہے، عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے۔ اے ٹیم آلی گڈی گئی ہے، سیاخ نی طرف گئی ہے، تاں ادھروں سواریاں چائی تے واپس جاسی ہے زمان چوک اور ادھروں اپنے ٹور پر روانہ ہوئی جاسی ہے۔ بارش کھلتی ہے تاں ارادہ بنتا ہے باہر جانے نا۔ پئی ہے نظر موٹر سائیکل پر، تاں موٹر سائیکل بھی پانی پانی ہویا ہوا۔ پہلے تاں اسی سکانا پیسی ہے، پھر اس نے اپر بہنا پیسی، پھر جے تاں تیاری کرنی پیسی ہے۔ تاں جس گیٹوں نکلو نا تاں اے اگے کھلتے ہونے، استقبال مانیا۔ ایک ادھر کھلتا ہونا، او بھننا پینا موٹر سائیکل، تے دوسرا ادھر کھلتا ہوا، او گیٹ صاف کری رہیا، گندا ہویا سی، چلو کہ صفائی اس نی ہوئی جاسی ہے۔ انہاں کی جس طرح کھولو نا تو اے گیٹا اگے اچھنے۔ تے باقی پتہ چلنا کہ پارلے ایریے چ لگی ہوئی ہے بارش، اور بہت جلد بارش ادھر بھی ایسی ہے، جو بارش گئی کونی ہے۔ موٹر سائیکل پر بیٹھا ہوا تے آئی گیا خادم آباد بازار، جانیاں جانیاں تساں کی خادم آباد بازار نا ویو چیک کراساں۔ خادم آباد بازار وچ میلاد دیاں تیاریاں شروع ہوئیاں، سائیڈ پر جھنڈے وغیرہ لگی گئے۔ تے باقی جیہڑی بازار نی سجاوٹ کیتی جانی آ، او آہستہ آہستہ کیتی جائی رہی ہے۔ بارشاں نی وجہ سوں کم رکیا ہویا، پر اے کہ جتھا جتھا بھی موقع انہیں لگی رہیا، اتھا او کم کری رہے۔ اے پاپے لگے ہوئے کم کاج کری رہے۔ میلاد سائیڈ پر لائٹنگ وغیرہ بھی ہوئی گئی ہے۔ اجے 5، 7 دن رہے آئے۔ جیہڑی کمی پیشی رہی گیا، او آہستہ آہستہ کلیئر کیتی جاسی ہے۔ جو تساں خادم آباد بازار نی طرف جاؤ، تے تو ہے کہ تساں کی میلاد نیاں تیاریاں عروج پر نظر آئیسن۔ بارش تقریباً روز ہی ہوئی جانی ہے، جس نی وجہ سے کافی زیادہ میلاد دیاں تیاریاں وچ مشکلات نا سامنا کرنا پینا پیا۔ اتھا پارک وغیرہ بنائے جانے، تے پارک وغیرہ نا اجا کم شروع کونی ہویا۔ باقی بازارا کی رنگ روغن کری اڑیا نے، سفیدی اسی کی لائی اڑی ہے نے۔ لائٹنگ بھی تقریباً آلموسٹ ہی مکمل ہے، 70% لائٹنگ بازارا وچ ہوئی گئی ہے۔ باقی اے کہ تساں جانیاں جانیاں خادم آباد بازار نا ویو چیک کرو۔ بارشاں وچ عوام گھٹ تساں کی نظر آئی رہی سی۔ ظاہر عوام اس ویلے ایسی ہے جس ویلے بارش کھلسی ہے، بازارا کوئی ماحول بنسی ہے۔ اجا دا بازار ٹھڈا ہی ہے۔ اکثریت دکاناں تساں کی اس ویلے بند نظر آئی رہیاں ہوسن، کیونکہ اجا صبح نا ٹائم ہے، 9 سے 10 ہوسن تے پورا بازار کھلی جاسی ہے۔ آہستہ آہستہ عوام آئی رہی ہے جی، زیادہ جا رش ہے نا، او ہوٹلاں پر ہی ہے، کیونکہ عوام اتھے ہی اچھنی ہے، اتھے ہی گپ شپ کرنی ہے، چاہ شاہ پینی ہے، نال گپ شپ لانی ہے، اور گپ شپ لائی نا تے واپس چلی جانی ہے اپنے گھراں نی طرف۔ اس ویلے نیٹ بھی بند ہے، ظاہر ہے گپ شپ نا ہور کوئی سسٹم کوئی ہے۔ بارش ایک کھلتی سی آج 6:30 بجے تک، اس ویلے تقریباً ٹائم ہویا ہوا 8:15، 2 گھنٹے ہونے تے سٹل روڈاں پر پانی اور نالیاں وچوں پانی جائی رہیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ پچھوں پانی بہت ہی زیادہ آئی رہیا اور سٹل اس طرح پانی اتھوں گزری تا جائی رہیا۔ اور روڈاں نی صورت حال تاں بہت ہی زیادہ خراب ہوئی ہوئی ہے۔ انہاں کو بڑیاں مشکلاں نا آیا اور جایا جائی رہیا۔ اس طرح روڈاں نی صورت حال چیک کرو جی، بہت ہی زیادہ خراب ہوئی ہوئی ہے روڈاں نی صورت حال۔ باقی اگر تساں کی اوور آل خادم آباد بازاراں نی صورت حال چیک کراں تاں اے نے مین شہر خادم آباد بازار۔ او پار تساں کی جامع مسجد نظر آئی رہی ہوسی، اس نا کم آلموسٹ ہی مکمل ہوئی گیا، تاں باقی اے تساں کی دو بوسٹر نظر آئی رہے، جیہڑے مختلف کمپنیاں نے، اور انہاں نے اپر تساں کی جھنڈے لگے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ اے جس بندے اتھے اپر جیہڑے جھنڈے لائے، اس نی ہمتاں کی سلام ہے، 21 توپاں نی سلامی آ اسی کی۔ باقی اے ہے بنا خادم آباد بازار، او پار جیہڑی روڈ جائی رہی ہے، اے انکر جائی رہی ہے، اور ادھروں اے جیہڑی روڈ جائی رہی ہے، اے بلتھی والی سائیڈ جائی رہی ہے، اور اے عوام آئی رہی ہے خادم آباد شہر چیزاں گھننے واسطے۔ تے باقی اے جیہڑے تساں کی پہاڑ نظر آئی رہے، اے کھیری نے پہاڑ ہے، اور نیچے جیہڑا تساں کی گراں نظر آئی رہیا، اے ہے موہڑا کنیال۔ اتھوں تساں کی پورا علاقہ ایریا نظر اچھنا، نہ صرف خادم آباد نا علاقہ نظر اچھنا تساں کی، اتھوں تساں کی بٹلی، چھترو، سیاخ، پوٹھا اور ویلی پٹھارا نا علاقہ نظر ایسی ہے۔ اس جانب آئی جاؤ، ہے مغرب والی سائیڈ۔ ادھروں تساں کی ہل بگام بھی نظر ایسی ہے۔ اگر اس طرف چلے جاؤ، یہ جا پار علاقہ تساں کی نظر آئی رہیا، اے ڈھوک کھوکھراں اور ڈھیری ہے۔ اس تو تھوڑا سا اگے جاؤ، اے جیہڑی تساں کی چمنی نظر آئی رہی ہے، زمان والے بھٹے نی ہے، تو باقی اے جا تساں کی گراں نظر آئی رہیا، اے سمبل گراں ہے۔ تو موسم سٹل بارشاں دا بنتا ہوا، کسا ٹائم بھی بارش دوبارہ اچھی سکنی ہے۔ اے پار جا تساں کی گراں نظر آئی رہیا، اے موہڑا ڈل، اور او اپر جیہڑے تساں کی گھر نظر آئی رہے، او سرتھلے نے۔ اور اگر تساں اتھی سیدھے چلے جاؤ، اے بوٹیاں وچ جیہڑے گھر تساں کی نظر آئی رہے، اے گوجرا تھلا نے۔ میں بس واپسی ہوئی ہے، گھر آیا ہاں۔ موسم کوئی تھوڑا جا پھری گیا، اگے کالے کالے جھڑ چڑھے سن، تو میں آخیا سی کہ بارش آئی ہے۔ تو باقی تساں تکو ہے، ماشاءاللہ، ساڑے گرائیں نا ویو، منجاں گائیاں آئیاں ہوئیاں، چرا شرا کڑیاں۔ اے ٹائم ساڑا جیہڑا ہونا نا، او ہونا ہے ویڈیو اپلوڈنگ والا۔ تو سمانی پہنچی آیا۔ ہاں جی۔ السلام علیکم۔ بارش ہٹی نہیں؟ ادھر بھی دسو، جیہڑے ادھروں آئی رہی۔ تساں ادھر دسنے پے، کھیری دا، ادھر اصل دسو۔ ادھر پھری نا، ادھر چلی گئی۔ دسیا کرو، ادھر آئی گئی سرے پر۔ ادھر پہنچی آئی۔ ہاں، اے نہ ہووے اساں بیٹھے ہوواں، بیٹھے ہوواں، او پرانا خادم آباد والا حساب ہے جیہڑا جٹ پیا سا، فر لگنے نے چانس بننے پئے ہوئے۔ کیا تو ادھر جانی ہے؟ چانس بننے پئے۔ چلو، اج ٹائماں نال آئی گیا میں، موسم خوبصورت سی، نال بارشاں نا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ ہوئی سکنا اتھا پہنچاں، اجے بیٹھے ہوئے تے جٹی پے، یا 10-15 منٹ ویڈیو ادھی ہوئی ہوئے تے کم جٹ پئی جائے۔ تے رٹے تے ڈڈیال نی سناؤ، اتھا بارش ہوئی ہے؟ تے بارش رٹا اج نہیں ہوئی، صرف چار اس طرح ڈونگے پے رہے۔ ادھر نا می نہیں پتا، پر ادھر اساں بارش دینے نہیں ہوئی۔ صبح اتھاں 6 بجے، 7 بجے۔ نہ، صبح مشکا ہوئی۔ صبح ہوئی نا۔ تساں اوہے پچھی رہے ہو، کیڑی پچھی رہے ہو؟ میں کہیا تساں شریف ہو، آنے ہو کھیری شریف، میں کہیا دیہاڑی اتھا بنائی ہوئی ہوئے نے۔ ہاں، اے ٹھڈا علاقہ ہے، اتھا ویسے ہی بارش ہونی رہنی ہے، اکثر ہونی رہنی ہے۔ بنانا ہونا شریف نا گراں، ظاہر کہ تساں جے شریف بندے اتھا رہنے، تاں فر او تساں جے جتھا رہنے ہو نا، اتھا بندے نسی جانے، تاں اتھا بارش ہے۔ بوٹے سکی جانے، اساں جس ایریا پھری جاں۔ آئی گئے ویڈیو لانے سے۔ اے بس پہنچی گئے، ہن جلنے، چاچا بس پہنچنے والا ہوسی۔ چاچا پہلے ہی نہ بیٹھا ہوا ہے۔ ہاں، اے بھی ہوئی سکنا، موسم چاچا سوہنا تکیا ہویا تاں پہلے ہڑا ہویا پکی جلنا۔ ہاں، بارشاں کوئی پتہ نہیں۔ چاچا یرا ماتڑ کمزور جیا بندہ آ، تے اس کی لگنی سردی وی ہے، تے نہ وچ کوئی چکھڑ چانجا ہویا تے چاچا اساں لبھے نا۔ ایہ جیے موسماں سی بچائی تے رکھنا پینا۔ چاچا، اساں بڑی کیئر کرنے آں چاچے نی، کہیا یرا ون پیس ہے، ایسے پیس یوگنڈا نے جنگلاں چوں نہیں ملے، او کہنا ریئر پیس ہے، ریئر۔ انوکھا پیس۔ باقی نکلنے آں جی ویڈیو اپلوڈنگ واسطے۔ جانیاں جانیاں تساں اے ویو چیک کرو ہے۔ اس ویلے اساں آئی گئے آں خادم آباد کراس وچ۔ اے گیا جانی ہے خادم آباد روڈ اور اے گیا جانی ہے سیاکھ آلی جانب روڈ۔ ماشاءاللہ ویو بہت ہی پیارا ہویا ہوا بارشاں نی وجہ سوں۔ تے اے بن وی تساں چیک کرو ہے، بن فل ہوئی گئی ہے بارشاں نے پانیاں نی وجہ سوں۔ اور اے گیا آئی گئی ہے کھیری روڈ، جیڑی کہ اساں کی نئی جانی ہے ڈیمے پر۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے، جانیاں جانیاں یو کے آلیاں نے بنگلے، خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے۔ اتھا اساں کی اک لینا وچ کئی خوبصورت بنگلے ملسن۔ تے راستے چ ہی لگنی ہے بٹلی دربار، تروٹی دربار، رکاویاں آلی دربار۔ تے پار اور اپر نکی بساں کی ماشاءاللہ خوبصورت اور پیارا بنگلہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ او جا ویو ہونا نا، اساں بڑے دوروں ہونا ہے، بڑے دوروں کوٹھی نظر اچھنی ہے۔ تے باقی سارا سفر جاری ہے، اگے سرسے دی جگہ۔ ویڈیو نا اساں اتھا ہی اینڈ۔ تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ عثمان، میں جائی رہا، کٹھے ہی ہونا۔ ہاں، بالکل۔ تو کوئی باقی ویڈیو لگنی ہے یا انشاءاللہ اے اگلے سین، جے بارش شروع ہوئی تے نواں ولاگ سٹارٹ کریں گے، کوئی گل نہیں۔ ہاں۔ کون رہے سن گائز؟ چلو، اے اگلے سین ہے نا، کیچ کرنے ہیں نا۔ چلو جی، باقی ویڈیو اپلوڈ کرنے آں، تب تک اس کتنا ہے کہ نویں ویڈیو ہے، جیسو اجازت۔ خدا۔ اللہ سوہنے۔